Laŋo kede wi lobo tye aŋeyo aber ni yika me onwoŋo kwero Won Nyaci Odongo Okune onwoŋo tye nindo 2 me dwe me 11 ame doŋ okato oko. Ento daŋ wan dok oŋeo aber ni, apero nindo 2 ca otuno, onwoŋo kot obino ŋolo kop me kobo ni kop me kwera, kop me program moro keken ame tye i Laŋo Cultural Foundation onyo i Laŋo Cultural Institution koŋ bed on hold, obino ojuko oko. Pien onwoŋo otamo ni myero okur ŋola ame onwoŋo abedo atye i nindo 31 me dwe me 11. Ento myero ami lwak me Laŋo oŋe ni kadi kono bed kot obin ocoro neno naca onyo yika naca, jo ame onwoŋo tye i program me yika-ni pe obin oworo neno a kot. Doŋ ote miyo gin ote wot anyim me rayo lim i bot lwak, orao lim i bot atekere i Laŋo kan, orao lim i bot jo ame companies ame tio kede Laŋi ame omaro Laŋi, owote a Laŋi ame tye i lobo aoko, otino Laŋo ame tye i lobo aoko, olwaki mege. Ame i bajetgi gin onwoŋo ogeco gini bilion 2.5. Do pe oŋeo ka obino tuno i wel cennegi ca nyo okato akata. Do i kare a gin orao cenne-ni, kop me kot te bigeŋogi oko ni pe medde kede kopporo anyim me yiko program moro keken me kwero Won Nyaci-ni. Ento as I speak, program obino ŋolo oko. Kot daŋ doŋ te bino ŋolo te bigeŋo doŋ atwal, doŋ nyuto ni program me nindo 2 ca pe doŋ obino timere. Daŋ kot otimere i nindo 31, ame nindo 2 pwod onwoŋo tye anyim. Doŋ an amito penyo jami aryo. Namba 1, cenne ame obino rayo bot owitoŋ me Laŋo kan ducu i welle milion acel acel, ame an atekere na ocwalo, ame nyuto ni cenne na an, cenne a jowa wan, cenne me tuwa tye iye, tye kwene? Cenne ame orao from companies, cenne ame orao from owote a Laŋi, cenne ame ogamo naka i bot President Museveni, by the way, cenne ame ogamo i bot jo a tye i government, ministers, Laŋi kede en okene, cenne ame ogamo i bot companies, MTN, National Water, Stanbic Bank, all those, cenne-no tye kwene? Me acel, cenne-ni obedo cenne adwoŋ, ame nyuto ni cenne-ni tye ogwoko. Namba 2, cenne-ni onwoŋo oyiko pi kwero atela me Laŋo ducu i level a won-ni, ame nyuto ni kit a kwero pe obedo atye-ni, cenne-ni daŋ tye ogwoko. Eka me namba 3, kot-nu omio jo-nu oŋeo con ni koŋ juk program me ŋo? Me kop me kwero Won Nyaci oko. Doŋ nyuto ni cenne-ni tye i yore. Doŋ an atye apenyo ni, cenne-ni kelliwa accountability mere duc yore yore. Kwene ame tye iye, adi ame tye, kede tye ogwoko. Pien gin orayo i nyiŋ Laŋo duc, orayo i nyiŋ atekere akato 100 i wie. Doŋ nyuto ni pe ŋat obalo nyiŋ Laŋo ni Laŋo obedo okwo me rayo cenne bot jo, me tiyo tic a jo moro. Omito neno accountability doŋ odisplaying kannaler. Namba 3, omito jo-ni kato kede neno ni cenne-ni a doŋ tye i boma-ni, atero kwene? Agwoko i account a Laŋo pi kuro kopporo keken a tye me tekwaro me Laŋo? Iya cenne-ni adwoko i wegigi oko ducu. Me wek ka odwoko i wegigi oko ducu, wegigi daŋ aŋe kite me tic kede. Pien atekere ame tye i Laŋo kan obedo atekere, obedo ocan, otinogi tye i district kan ata, culo kwan oloo otino oko ducu, atekere ni tye akoko pien ginnoro a myero oti kede me konyo otino pe tye. Doŋ kodi cenne-ni myero kony kodi areas-no ame pe iromo robo i te dero agora ame orao cente, eka pe ite dwoko cennegi. Wan otye omito neno display of accountability of the whole money and the way forward. Cenne-ni atic kede niŋo? Acwalo kwene? Agwoko niŋo, adwoko oko, eka ka pe ka adwoko, aketo i kom ŋo? Ame Laŋi ducu nwoŋo omoko tamgi, pien ŋattoro pe tim bal me balo nyiŋ Laŋo, ni Laŋo obedo okwo, ame moo program moro me moyo cente. Me agikki, cenne-ni aman gin orwenyo adwoŋ i kop me wot kan i kot i appeal. Kot ame oŋolo-no be very clear, pien oya i kom pen cik me 2017 me Laŋo Cultural Foundation. Doŋ gin ame cik en oŋolo, oŋolo ame lubere kede pen cik me gurupporo-ni. Kadi in iwot i kot namba mia adi, you are just spending our money. Doŋ ka gin awot timo appeal, odwogo obino peny Laŋi, odwogo obino peny wegi cente, ni cente wa ame ikwanyo me tero i appeal ca, cente-no en no. Wan otic kede me wot i appeal, pien wan pe oyeŋ i ŋola. Pien ŋola ca yin pe iyeŋ kede, wun jo moro nonok. Laŋi ducu oyeŋ i ŋola ca, tye kakare. Doŋ cenne-no ka atic kede kunnu, myero odwog accountability. Kop me ya ite bwolo Laŋo ni, "Wan onwoŋo olony, wan onwoŋo otye i cenne, wan otye kede ŋo?" Munu cenne me turi. Cenne me turi pat i cenne ame orao i nyiŋ rok me Laŋo. Wan otye over 2.5 million people. Pe item dwoko 2.5 million people doko gi a dano acel. Daŋ jo oketo cenne oketo i cuny aber. Owote a Laŋi otimo i cuny aber. Myero inen ni mono iworo wunu Laŋo, iworo wunu owote a Laŋi, wek image kede reputation a Laŋo obed aber. Pien di ma ka wan doŋ omito kwayo cenne pi ginnoro a pire tek, jo akwero Laŋo oko. Wan omito kodi gin-no pe timere. Daŋ Laŋo pe onaye kodi tim mono. Jo onaye myero otem i tekogi me juko kit kodi greed kede cuny eno. Otem, pien ka man gin pe otemo, wan jo ame oŋeo ni ocontributing cente kuno, kede tekere okene ni ducu, kede jo okene ni ducu, we are going to demand accountability using the legal means. Daŋ jo myero oyikere iye. Dok abedo apilida ame tye i akina opilida ame tye cuŋ i Engineer Moses Michael Odongo Okune, kede jo okene ame onwoŋo tye apidigi i civil suit namba 10 me mwaka 2024. Awinyo concerns ame tye akato oko kano i bot jo mogo ame tye akobbi myero otim accountability pi cente ame nwoŋo orao, kede jami ame nwoŋo orao me coronation, ame pe otimere, ame koro ojuko oko ni. Atamo accountability obedo gin aber ame dano ducu myero otim, especially akwako kop i kom public resources. Mano obedo gin ame pe myero okwa akwa. Mano obedo gin ame myero in itim ka ineno ni igamo cente a lwak, nyo igamo jami a lwak, nyo itim accounting botgi, kit ame itiyo kede jami no eno. Doŋ man pe obedo kopporo adit tutwal. I believe ni jo ma me finance, ame nwoŋo tye aloo yo gamo jami nyo gamo cente, pe ru obedo piny. I believe gin obino bedo piny acalo members, te neno ŋo ame tye, ŋo ame orao, ciliŋ adi ame orao, jami adi ame orao, adi ame otiyo kede, cente adi ame ocwalo ot bot service providers, nyo cente adi ame otiyo kede. Ka balance aro odoŋ, atamo ni pire tek me gin imiyo lwak ŋeyo, particularly jo ame orao cente no. Jo ame orao tye kede twero me ŋeyo kite ame otiyo kede centegi kede. I believe ka cawa mo, at appropriate time, nyo cawa ame opore, finance committee bino bedo piny, ote kato kede budget, onyo kite ame otiyo kede cente no eno, kite ame otiyo kede jami mo orao, eka ote miyo lwak accountability me kite ame otiyo kede jamigi kede. Doŋ an akwayo ni obed wunu mot, obed wunu patient, because jami no pe dok obedo gin ame tiye i nino acel, i nino aryo keken. Ka in ineno momot, wan pwod otye i kwero cola pi gin ame otimere ni. Morale dok tye a little bit low. But an aŋeo ni finance committee obedo jo ame tek, jo ame ŋeo ŋo gin omyero oti. I believe ni at appropriate time, gin obino timo accounting bot jo pi cente, pi jami ame orao me coronation ame pe otimere. Doŋ an akwayo ni wan myero obed wunu patient, doŋ wan okuro. Doŋ amito warning jo mogo ame tye oko kano, ame tye loko lok ateta me inciting jo, ni ibed mot. Kodi icib ibed mot. Wek kwe mot, jami ducu bino tiye kite ame mito tiye kede. Jo na kuno obedo jo adoŋo, jo ame wore, ame ŋeo, jo ame tye kede integrity. I believe ketogi kuno eno, nwoŋo daŋ okwedo, wek obin ŋadi romo tic kakannoro ni ene. Ame an akwayo ni gin at appropriate time gin obed piny, onen ŋo ame tye, eka ote yaro bot jo, especially jo ame orao. Nyo ba service providers ame nwoŋo daŋ oneno peko ame oŋolle ni, meno doŋ oculogi oko me miyo services. Pe oromo dok botgi te negotiating kede me dwoggo part of the money ame omiogi, pien nwoŋo obedo yuba me kuro gin ame aŋolle i anyim, ka nyo kwera mo di maca bino i anyim. Ya, ame daŋ doŋ cwalo kwacca bot service providers, ame rik obino miyo cente oko, onyo ame obino miyo jami oko. Especially ka nwoŋo pe ri in itiyo kede cente no me wilo jami, ame nwoŋo ikobo ni iwilo. Especially ka omii jami, nyo ba dok, ento pe in itiyo kede. An akwayo ni in daŋ myero ibed kan aler, idwoggo jami no eno bot finance committee nyo bot jo ame igamo ciliŋ botgi. Wek mi tic a jo no bed ayot me timo accounting bot lwak. Pe doŋ yin ikudde oko ni pien ni coronation doŋ obedo ape, yin ite taking advantage of cente a lwak. Myero kobo ni cente a lwak ka yin itiyo kede i yore arac, i yore pe mitte, cen otye iye. Dwaro myero kwayo service providers wa ducu ame ogamo cente, ame ogamo jami a kukome. Ka yin pe itiyo kede jami no, abako dog abaka ni, tim ber idwok jami no kan a yin inwoŋo iye. Wek onen ni ogathering jami no eno, eka ote neno ŋo ame oromo tiyo kede jami no eno. Okay. Thank you for watching Lango News Channel. Please subscribe for more updates.